Unuimagbau iwainmaktajai, anu asamtai dekas concentrau usan antuktajum. Unuimamainai algo dekachbau dikokun ushkam kensajum diisjum unuimagtajum. Anu asamtai dekas wayatai PowerPoint tawa anui. Bakichik aplicación, diapositiva, trabajo umika presentautai ani. Bakichik proyectornum diapositiva umika tuke video presentautai ani. Dekas nuni machik explicata wajuk utsumtai. Anu asamtai dekas wayatai PowerPoint tawa anui click suwatai dos veces. Nunika dekas wajuk wayatai nuna intimat, primero wayami dekas. Awai dos formas, de frente click o anu sukusi dekas abrir otras presentaciones tawa anui. Dekas suwatai nunika nuevo. Suwatai dekas presentaciones en blanco tawa anui. Nunika dekas escogiatai dekas diseño primero wajuku atita. Anu asamtai primero wayatai diseño. Nunika escogiatai dekas color. Por ejemplo, wi una wajinakesh o verdenakesh o negro color. Depende cada uno, nuka diseño wajuku atita, nuka depende cada uno. Anu asamtai wi dekas escogiatai coloran, wi kemun. Wi wajuku atita mina dekas diapositiva principal diseño. Anu asamtai dekas wi escogiatai orgánico tawa anui. Anu asamtai dekas wi suwatai click. Ya, nunika dekas escogiatai, ya, nu primero mina dekas diseño, wi wajuku atita, inicio anuna. Anu asamtai dekas inicio, nu. Nunika dekas wayatai nuevo diapositiva tawa anui. Nuevo diapositiva, nu dekas cada uno tadi jui, dekas wajuku atita mina dekas principal, nagka wajuku atita. Nunu dekas tadi aniku dekas wi suwatai título y objeto tawa nuna. Jui haga clic para agregar título tawa anui dekas wi agagtajai dekas computación. Una vez jutika agagnu dekas color. Wajuk pun meta color. Color de fuente tawa anui suwatai. Tu dekas atita o más claro. Rojo. Ya. Antsa tamañoshkam wajuk dekas wi tumainai 40. Ya, 40. Letranashkam cambiatasa wakegakun jui suwatai dekas clickan. Jui dekas cualquier tipo de letra awa nu. Anu asamtai dekas wayatai, wi cualquier escogiatai coloran. Tu atita dekas. Anu asamtai jui según cada gusto, o sea, wajuku atita mina letra, nuna escogia dekas, letra que escogia nuwe. Anu asamtai explicata wajuk mita nuna, anu asamtai suwatai dekas, Algerian tawa anui click suwatai. Ya, nutikan dekas yeta butare dekas computación. An dekas wamak, wamak takata nu wamak. Aumentar tamaño de fuente tawa nu en vez de tamaño nugutsuk número. Jui suwatai dekas click, suwatai centro. Más timon atiko más senchi, aan senchi, muun atita kuya jui. O uchuchi atitakush sumere. O tipo de letras, kas mayúscula o minúscula. Asa dekas wi mayúscula atitu asan mayúscula suwatai. Ya, nutikan dekas. Centratasa wakegakun ashok ta. Derecha wetitakunuk jui suwatai. Centra atitakunuk centro suwatai. Esquina más wetitakunuk suwatai tu derecha. O izquierda wetitakunuk tu menanum. Juka depende cada uno asamtai. Anu asamtai dekas centrami, dekas centrau anu pegkeg. Anu asamtai yabai, yabai minami jui texto o subtítulo. Wi agagmainai dekas informática. Antsa nutikan, antsa nu seleccionatai, jutikan, nutikan dekas tamaño muun atitakunuk click suwatai jui, jui. Wi wajuku atita, nuni color. Letranashkam fuente tawa anui click, puntito awa anui. Suwatai dekas color, tu letra atita. Antsa nu dekas más negrita atitakunuk jui negrita tawa anui suwatai más pintadisan, cursiva, tunin atisan. O raya atitakunuk rayashkam click atati. Juna dakitaknash click. Juna dakitaknash nui ataktu desactivatai, junashkam negrita. Atsai nushakam. Anu asamtai junashkam centro dekas atitakunuk centroshkam amainai. O más esquina wetitakushkam. Anu asamtai dekas pegkeg utina ka juwai. Anu asamtai yabai dekas, Wainkattaji colorchakam. Aintsa nu timan, aintsa nu juwi colorchakam. Berra, tikich nu juwi berra. Yabai dekas imagen, dekas bita kasa sakau akui nu, imagenkesh wajuk insertautai dekas bakichik diapositiva ya kamu más. Nushakam wainkattaji. Nushakam wainkattaji dekas. Wajuk imagenkesh insertautai nunu. Aneasam dekas wayattaji insertar tawa nui, insertar imágenes. Nui wayatai, cualquier imagenkan dekas, wi dekas. Apusa descarga wayatai dekas, álbum de cámara o cualquier tuwi imagen awa nui. Aniku dekas, apun mere. Insertar tawa nui clic suatai. Aniku dekas letranum uchuchiji ati takuish, juwi osomatai. Uchuchiji ati takui, achika centralnum apusatai. Imagenkak ani insertautai. Jutika dekas, apusa, ya. Después, juju ekaji dekas, más tikich imágenes, dekas juna copiai takuishkam. Probami control C, control V. Ok. Achikattaji, uchuchiji más dekas, mamikia betek ati tusa. Jushakam aintsa. Ya. Jutikattaji. Jutikatmi dekas, betek ani ati takui control C, control V takam nuwishkam. Aneasam, atsa, dekas takam yabai animación suatai primero. Tu dekas suatai animaciónkesh. Primero suatai dekas primer diseño ii escogiamu jui. Nunika wayatai dekas transiciones tawa nui. Wayatai dekas, juishkam escogiatai dekas tuu ati titai. Por ejemplo, suatai dekas. Atsa juka. Atsa juka. Depende cada uno ii dekas juju ati titai. Juka. Juishkam ii wakegamu dekas tuu ati iina diapositivash taji. Nunu juishkam escogiattaji. Yabai dekas wi suatai. Juna. Transporte tawa nuna. Nunika dekas suatai yabai. Letra diseñatasa wakegakuish, animación aputustatusa, yabai animaciónnum wayatai. Wi wajuk dekas ati taja, ya. Aintsag yabai tikichish imanisag nui escogiatai. Escogiatai dekas tuu wi ati taja. Imagenchakam aintsag, imagenchakam escogiatai, dekas wajuk ati titai. Kada escogiatai imagen, wokon menta. Aintsag jushakam, tikich animación aputustatji. Jutika nagkan jui yabai wayatai dekas. Jui yabai blanco jui isakanta sakaki. Cortar jui suatai, aniku dekas bakichik más. Dekas shiig sumika sadisa sakaki wayatai dekas. Enseñar, dekas wayatai enseñar, intervalo tawa nui clic suatai. Anikaki intervalo suatai. Enter clic. Rotación. Umitai tikich yabai. Imagen. Jutika ya, umitai aintsag, sí. Nutika shiig wajuk guardautaita. Nushakam archivo. Guardar como. Examinar. Tuwi dekas guardatasa wakegaji, documento o nuishkam documento, descarga. Tuwi wakegaji, nuni depende cada uno, o video. Nuni escogia cada uno es trabajo. Yabai guardar. Nutikami normal, cerramun jushakam. Nutikami diistaji dekas. Funcionawash, nuwi aintsag. Atsa, umitai anu